ปาแอ่ว ล้านนาเมืองหนาว กับข่าวใส่ไข่ วัดพระธาตุหริภุญชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปูน นับยามเก่านั้น เก๊ากาลสมัย หริภุญชัย ไหว้ต๋อนองค์เจ้า สัมพุทธภาทนายามก้าว ย่ำยื้อหื้อเฮาฮ่ำนึก ประทับตัดหิน เข้าบินฮอดตึก หยุดป๋งแตนนี่ วางกุม ฮับลมห่มฟ้า นกกาเตียวตุม น้อมหนุนเจยจุม คุ้มขวางบังไก ในต๋ำนานมูลศาสนากล่าวไว้ว่า เมื่อสมัยพระพุทธกาล สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาบิณฑบาตโปรดสัตว์โลก โดยทรงประทับบนแท่นหินนี้ ก็มีพญากาเผือกและพญานาคราชคอยอุปัฏฐากฮับใจ๊อยู่ เมงคะ บุตตาเตียวมานั่งไว้ ยอบก้มเข้าใจ๋โยงปก หน่วยมะสมอ ขึ้นยอยื่นยก เนาะถวายตันเจ้าเกณฑ์องค์ พระองค์ฮับมะสมอตี้ลัวะถวายก็ฉัน และปั๋นปอน แล้วก็ขว้างแก่นมะสมอเสี่ยงทาย เม็ดมนขว้างทิ้ง ต้วงติ่งหิมถง ปึดตี๋นสะบง ขวัดป๋งเลยอี้ ลูบเผาศกสร้างลงวางตี้นี้ ลวดอู้ ว่าจี้ว่าไว้ กั๋งละกักเกือ ดนเมือปอกไหว้ กับหลังย่างบ่ายเตียวจร แล้วก็ฝังพระเกศา วางเม็ดสมอทับ เอากับใส่เกือละไว้นี้ พร้อมกับตวายว่า สถานตี้แห่งนี้ จะเป๋นตี้ตั้งมหานครใหญ่จื้อหริภุญชัย และตี้แท่นหินนี้ จะเป๋นตี้ตั้งของพระเจดีย์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ จากนั้นก็เสด็จไป ได้กำทันไท้ ตัดใจ๋หยองอน นกกา เจยก่อน ซ้อนกั๋นหุมจ้อง ห่วงพระเกศาบินมาหุมป้อง แวดฮ้อมดอมพองฮ่อนงับ ฮอดยุคปลุกผัง สร้างวังประทับ สถานตี้ได้ตำนาย พญากาเผือกได้ฟังกำตำนายก็เกิดศรัทธา จึงจัดฝูงกามาเฝ้าดูแลบริเวณนี้ เต้าฮอดยามพระเจ้าอาทิตยราชขึ้นครองหริภุญชัย ก็ได้สร้างเฮือนสร้างหอจันทาคาร วรัญชนฐาน บังเอิญหอตี้สร้างจับตัดตี้พระพุทธเจ้าเกยประทับ และตวายไว้เหียดีเหียดัก เมื่ออยู่ไปกาก็มากวน ขี้ใส่หัว บินวนส่งเสียงรบกวน พระเจ้าอาทิตยราชสั่งทหาร ใจ๊แห้วดักจับกามาฆ่าเหีย แต่โหรหลวงก็ทักท้วงว่า จับความห้ำปิด คิดต๋าม กำหมาย นกก๋าโวยวาย ค้ายขอมาแจ้ง อย่างอี้ยกฝูงหุมมุงว่าแซง ฮ่อนขี้หมดแรงอดอด ใค่ฮู้แจ้งใส ต้องไปกอบสด ฝึกจ๋าฝูเอิ้นเฮียนกำ เมื่อฝูงก๋าเผือกหวงขางอย่างอี้ แสดงว่ามีพลังอำนาจบางอย่างบันดาลหื้อเยียะ โหรหลวงพอออกก็ขัดขวาง บ่หื้อฆ่าก๋าเผือก และบอกว่าเป๋นเรื่องดี หื้อเอาละอ่อนเกิดใหม่ไปอยู่กับก๋า เต้าอู้ภาษากั๋นฮู้เรื่อง ละอ่อนก็ถอดความภาษาก๋าว่า ตัดนี้คือตี้ตี้พระพุทธเจ้าเกยเสด็จมาประทับและตวายไว้ ว่าจะเป๋นตี้เก็บฮักษาพระธาตุของพระพุทธเจ้า พระเจ้าอาทิตยราชเลยสั่งหื้อรื้อถอนวรัญชนฐาน แล้วนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพระปริตร พระเกศาธาตุได้แผ่รังสีเกิดแสงสว่างโชติช่วง ลอยขึ้นปรากฏหื้อหันทั่วเมือง แล้วลอยกลับมาตี้เก่า พระองค์ก็สั่งหื้อดาเข้าตอกดอกไม้เผิ้งเตียนเครื่องหอมเป๋นพุทธปูจา จาวหริภุญชัยปากั๋นมาสักการะ และอบรมสมโภช สรงน้ำพระบรมธาตุกั๋น ต่อมาก็สร้างโกศบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ก็เป๋นก๋านก่อเกิดพระธาตุหริภุญชัยขึ้น อมรเบิกฟ้าวัฒนาราม วิหารอาราม ซ้ำแป๋งแยงยอง ธาตุเจ้าติ๊บสี่ ภูมิเกิกป้อง เคลือบแก้วหุ้มตองเตี้ยงจั้น เกิดยุคสมัยวิไล ยิ่งนั้น สุขสีมิ่งมั่นงามเมือง ปิดทองครอบไว้ สะไหวคำเหลือง สะหลีลองเรือง คุ้มเขืองเวียงเฝ้า เมืองหริภุญชัยเป๋นอาณาจักรรุ่งเรือง ตี้ยึดถือเอาพระพุทธศาสนาเป๋นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ ก่อสร้างซ่อมแป๋งวัดวิหาร โฮงหอศาลาพระพุทธ และพระธาตุหลายครั้งหลายตี้ และเมื่อหริภุญชัยตกอยู่ภายใต้ก๋านปกครองของเจียงใหม่ ก็ยังมีก๋านบูรณะสร้างซ่อมแป๋งตลอด ตั้งแต่สมัยพญามังราย จ๋นแผวสมัยเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ ได้นิมนต์ครูบาเจ้าศรีวิชัย มานั่งหนักซ่อมแป๋งวิหารหลวง วิหารพระพุทธ วิหารพระเจ้าทันใจ๋ วิหารพระละโว้ และได้นิมนต์ครูบาธรรมชัย มาปรับปรุงพระธาตุแหมใหม่ ใจ๊ปูนซีเมนต์หุ้มเป๋นรูปทรงปัจจุบัน เต้าปี๋ 2500 ปี๋ฉลองกึ่งพุทธกาล ก็เอาทองครอบตึงองค์ หื้อองค์งดงามอย่างตี้หันอยู่นี้ละ มิ่งมั่นฉัตรจ้องคำทองตึงเก๊า ต่อขั้นวับวาวยอดจั้น ห้ามฟ้าสะไหว ระบายแวดป๊าน ปุกแก๋นปุงก๋าน กลมกลึง นับปันเจ็ดร้อยสามสิบสามสลึง ร้อยป๋ายตำลึง จี๊เถิงบนฟ้า ป๋ายสุดของพระธาตุเป๋นฉัตรทองเก้าจั้น นับแต่ฐาน แก๋น จั้น ระบายแผวยอด มีน้ำหนักทอง 433 บาทสลึง ก็ 6 กิโลกว่าเลยนะ แคว่นฮ้องแคว่นในเกยไปทั่วลา ย่ำยื้อย่ำมาทั่วทิศ ใหญ่ย่องย่องต๋าม หันยามเพ่งพิศ สุกแสงเหือห่วง ล้านสาย วนราชวัตรตัดต๋างามหลาย ยกหอยอย้าย ไว้ฐานจันตัง หอยอหรือวิหารทิศเป๋นอาคารเครื่องไม้ วิหารโถงน้อย หลังคาลดมุข ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริด ประทับนั่งปางมารวิชัยหอละสามองค์ และบริเวณลานทรายนี้ยังประดับด้วยโกศทรงสถูปประจ๋ำมุมตึงสี่ อยู่ตี้ฐานเขียงจั้นลุ่มสุดขององค์พระธาตุ หล่อด้วยสำริดปิดทอง และก็โคมปราสาทประจ๋ำตึงแปดทิศ ตี้มุมฮั้วตึงสี่ด้าน ระหว่างปราสาทแต่ละด้านประดับด้วยโคมทองรูปดอกบัวบาน ตั้งบนเสาทองตัดมุมตึงสี่ และแต่ละด้านของลานทรายระเบียง ประดิษฐานโคมปราสาทแปดองค์ มีจ๊างก้ำ นกหัสดีลิงค์ สิงห์ อยู่ลุ่มองค์เรือนธาตุตวย สัตติบัญชรหรือระเบียงหอก กับลำเวียงทองมีสองจั้น พระเมืองแก้วโปรดหื้อหล่อขึ้นตี้เมืองเจียงแสน 585 เล่ม แล้วนำมารายล้อมองค์พระธาตุ และสมัยพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช ได้สร้างลำเวียงเหล็กล้อมพระธาตุตึงสี่ด้าน รวมเป๋นฮั้วเหล็กจั้นนอก 708 เล่ม ฮั้วตึงหมดวางอยู่บนฐานหินขัดหั้น และยังมีฉัตรหลวงสี่มุมเป๋นฉัตรทองจังโก๋ขนาดใหญ่ ลวดลายทาสีแดงสลับเหลืองตั้งแต่ฐานตลอดด้ามฉัตรจ๋นเถิงยอด ระบายฉัตรเป๋นแผ่นทองจั้นเดียวฉลุลาย ห้อยตุ้งติ้งฝีมือประณีต เป๋นฉัตรทึบอยู่สามมุม เป๋นฉัตรโปร่งอยู่มุมนึ่ง ยกราชสีห์งามดีกู้จัง เพ่งจ้องป้องต่างกล่าวตัก แม่ปลิ้นหน้าเหินดึงเจิญไล่สัก สัตว์สิงห์จ้วยเฝ้าแน่จู ราชสีห์อยู่หน้าประตู๋โขง สร้างในสมัยพระเจ้าติโลกราช เป๋นสิงห์ทรงเครื่องขนาดใหญ่ ยืนอ้าปากกว้างแม่ปลิ้นยาวเฝ้าอยู่ คันคนดีมาก็มีหน้าตี้ปกป้องและเจิญเข้าวัด คันคนบ่ดีหรือว่าสิ่งบ่ดีมาก็ขัดขวางหรือไล่ออกไป เป๋นสิงห์ปูนมีระบายสีแดง บางส่วนปิดทองประดับกระจกสี สง่างามแต๊ละ เถิงสองตั๋ว ลัดกองป่องโก้ง ซุ้มโขงประตู๋ เลาะก๋ายกวนตู๋ ยู้ใส่ไผจ้อง เทศไกลฮ้ายหาจุมปาไล่ป้อง แวดเฝ้าเข้าของ แอบตัด ป้าสาเกยปะเรื่องเล่าในปั๊บสาล้านนาว่า ใจ๊ประตู๋โขงเป๋นตี้ดักซุ่มศัตรู๋หรือว่าโจ๋ร คือซุ่มอยู่ตังในประตู๋ ต๋อนมีผู้ร้ายเข้ามาก็ฟาดฟันหรือจับผู้ร้ายได้ ซุ้มประตู๋โขงนี้ซ่อมแซมมาหลายครั้งละ เป๋นศิลปะล้านนา ถือว่าเป๋นตางเข้าออกของเขตพุทธาวาส หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาแบ่งกั้นระหว่างโลกิยะหรือโลกภายนอก กับพื้นตี้ศักดิ์สิทธิ์ภายในหรือว่าโลกุตตระ เขตแห่งความหลุดป๊น ตี้ซุ้มบันแถลงตกแต่งด้วยลายจ้อ ลายเฟื่องอุบะ ยอดบนสุดเป๋นดอกบัวสี่เหลี่ยม มีความประณีตงดงาม ผ่อเอาเต๊อะ คือแต๊ๆ เลิศแต๊วิหาร แจ้งลานห้ามวัด เหมาะเหลือแคว่นดาวแดนใด หน้าบันสวงจั๋น ซุ้มขวัญเหลืองใส รุ่งแสงประกาย คล้ายสีทองจ้า มิ่งแก้วยึดใจ๋จาวไทยทั่วหล้า ดั้นด้นขึ้นมานอบนบ วิหารหลวงเป๋นตี้ประดิษฐานพระพุทธสิทธิมณีศรีหริภุญชัย สร้างสมัยพระเมืองแก้วปี๋ 2055 และเมื่อปี๋ 2463 ครูบาเจ้าศรีวิชัยมาบูรณะ สร้างแป๋งซ่อมแซม ด้วยก๋านปรับรูปแบบ และมีลายสัตว์ประจ๋ำปี๋เกิดคือปี๋เสือ ขาล สัตว์ประจ๋ำปี๋เกิดของครูบาศรีวิชัยตวย จากหั้นก็ได้มีก๋านบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปี๋ 2525 ก็หันวิหารพระพุทธงดงามอยู่นี่ละ ตันเจ้าตันใจ๋ ไหว้ไปจั้งปบ พระสงฆ์กู้เยื้องปันอัน ยกองค์สล้างตัดก๋างวิหาร กึ๊ดยังเหลียวตัน กั้นก๋านตึงร่อน โจควาสนามีมากอบค้อน มิ่งมั่นด้วยปอนหังทรัพย์ พระเจ้าตันใจ๋อยู่ตังวันตกขององค์พระธาตุ ประดิษฐานในพระวิหาร เป๋นพระพุทธรูปประทับยืนปางอุ้มบาตร สร้างสมัยพระเจ้าติโลกราช ไปไหว้สาฮับโจคลาภ และความสำเร็จหื้อรวดเร็วตันใจ๋ ตึงเรื่องก๋านงาน ก๋านก๊า และแคล้วคลาดโรคภัยไข้เจ็บ ถัดหั้นก็วิหารพระละโว้ อยู่ตังเหนือองค์พระธาตุ ภายในประดิษฐานพระเจ้าละโว้ ตี้ในต๋ำนานเมื่อพระนางจามเทวีมาจากละโว้ ได้อัญเจิญพระพุทธรูปสององค์มาตวย เอามาประดิษฐานในวัดพระธาตุหริภุญชัยองค์นึ่ง และบางต๋ำนานก็ว่าสร้างพระละโว้สมัยพระเจ้ากาวิละนี้ อันนี้เฮาก็ต้องศึกษากั๋นต่อไปเนาะ ก็ด้วยความทรุดโทรมต๋ามกาลเวลา วิหารพระละโว้เปิ้นได้บูรณะ และยกจ่อฟ้าเมื่อวันตี้ 8 มีนาคมปี๋แล้วนี้ ก็คงบ่สมบูรณ์พร้อมเตื้อ เลยบ่ได้ไหว้บ่ได้หันสักกำ ตี้ไหว้เข้าของตั้งยองแก็บกับ ภาษาก่อนกี้เหมินนาน พระไตรปิฎกยกก๋องฮอมกั๋น ปั๊บสาใบลาน จั้นขลังวางนี้ กำสอนปั๊บสาใบลานตั๋วธรรมพระไตรปิฎก และพระพุทธรูปทองคำ นำมาประดิษฐานไว้ตี้หอธรรมหลวงนี้ หอนี้สร้างเมื่อปี๋ 2053 สมัยพระเมืองแก้ว ตังลุ่มเป๋นปูน ตังบนเป๋นไม้ ตั๋วอาคารฮูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าย่อเก็จสองจั้น มีมุขตึงหน้าและก็หลัง แกะลวดลายฉลุไม้ ปิดทองประดับกระจก หลังคาลดหลั่นลดจั้น ประดับด้วยจ่อฟ้าใบระกา หางหงส์ งามขนาด ก่อห้องต้องก๋วง ลายลวงงามอี้ เปิ้นแต้มได้ดี ยิ่งละ แป้นจั้นมั่นก๋าง ตั้งวางพุทธะ สุกสีห้ามแจ้ง ลายคำ ตั้งองค์ทองทิพย์ ติ๊บเหลืองทองหลาม ซุ้มโขงลายงาม ล้ำเหลือในห้อง เด่นตั้งคึหลาย ลวงลายเปิ้นย่อง แนบหน้าหั้นทอง สะล้าง จั่งเยียะสดสี แจ้งดีสว่าง เหมาะเหลือห่ำอ้าง พันนา ซุ้มโขงพระเจ้าทองทิพย์ เปิ้นแป๋งแต้นพระตังใน ฮูปแบบศิลปะล้านนางามขนาด นอกจากนี้ก็ยังมีพระพุทธบาทสี่ฮอย อยู่ตี้วิหารโถงน้อย ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ตี้จำลองมาจากพระพุทธบาทสี่ฮอย อำเภอแม่ริม ต๋ามต๋ำนานว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาฉันหมากสมอตี้นี่ แล้วก็ละบอกหรือว่ากลักเกลือไว้ สมัยพระเมืองแก้วก็เลยแป๋งวิหาร และสร้างพระเจ้ากลักเกลือ หรือพระเจ้าบอกเกลือ ประทับนั่งปางมารวิชัย ระบายสีแดงชาด จึงฮ้องแหมจื้อนึ่งว่าพระเจ้าแดง เขาพระสุเมรุจำลองอยู่ลานใต้พระธาตุ ตั้งวางกับดิน บ่มีหยังฮองฮับ วิหารพระไสยาสน์ ตั้งอยู่ตังหน้าวัด ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ ปางปรินิพพาน ในท่าตะแคงขวา สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเมืองแก้วปุ้นละ วิหารพระเจ้าพันต๋น อยู่หลังวิหารพระละโว้ เป๋นตี้เก็บพระพุทธรูปจำนวนนัก อยู่ติดกับพระธาตุตังเหนือหั้น ยกองค์เจิดจั้น ปบหันงามต๋า พระศรีตีคา ฟ้าสูงทรงสร้าง ปทุมวดี เจดีย์ใหญ่ตั้ง เก่ากี้หั้นยังเพียบครบ ก่อไว้ไหว้ สา หื้อว่านอบนบ ปกสูงรอบด้วยจระนำ ปทุมวดีเจดีย์สร้างด้วยศิลาแลง ฮูปสี่เหลี่ยม มีซุ้มคูหาจระนำ ซ้อนกั๋นห้าจั้น แต่ละซุ้มจะประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น ก่อสร้างโดยพระนางปทุมวดี อัครมเห สีของพระเจ้าอาทิตยราช เล่ามาแผวนี้ก็สาว่ายังบ่เสี้ยงเตื้อ วัดพระธาตุหริภุญชัย เปิ้นมีปูชนียวัตถุโบราณนักหลาย คงต้องเอาไว้วันใหม่ ก่อยมาเล่าแหมกำหน้อ จุกเซาเต้านี้ เต้าอี้ยังผาม ละปงลงกำ ยังผามเต้าอี้ ขอสั่วลงกำ ยังผามเต้าอี้ เต้านี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย